ކޮންމެ މީހަކަށްވެސް އެމީހެއްގެ އާއިލީ ވެށި ނުވަތަ ދިރިއުޅެން ދިމާވެފައިވާ ގެދޮރުގެ ވެއްޓަކީ އެމީހެއްގެ އެންމެ އަސާސީ ބޭނުންތަކަށް ފުރުސަތާއި ހިމާޔަތް ލިބެންޖެހޭ ވެއްޓެއް. އެއީ ހިމާޔަތުގެ ވެއްޓެއް. އެއީ ފުރުސަތުގެ ވެއްޓެއް. އަމާންކަމުގެ ވެއްޓެއް. މިއީ އަސާސީ ހައްގެއް. އެހެންނަމަވެސް، މި އަސާސީ ހައްގު ނިގުޅައިގަނެވޭތަން ފެންނަނީ މަދަކުން ނޫން. ގެވެށި އަނިޔާގެ އަމަލަކުން، ބައެއްފަހަރު ޖިސްމާނީ އަނިޔާއިން، އަނެއްބައިފަހަރު ނަފްސާނީ އަނިޔާ ލިބޭ ފަދަ އަމަލަކުން، ބިރު ދައްކައިގެން، ނުވަތަ ފާރަލައިގެން، ނުވަތަ މާލީ ގޮތުން ދަތިކޮށްގެން، ނުވަތަ މުދަލަށް ގެއްލުންދީގެން، އަދި ބައެއްފަހަރު އިޤްތިޞާދީ މަންފާއަށް މަސައްކަތް ކުރުމަށް ދަތިކޮށްގެން، މިއީ ކޮންމެ އަމަލަކީވެސް ޤާނޫނީ ކުށެއް. މި މަޒުމޫނުގެ އަމާޒަކީ ގެވެށި އަނިޔާއިން އިޤްތިޞާދަށް ކުރާ ނޭދެވޭ އަސަރު ބުނެދިނުން ކަމަށްވާތީ އެ ނަޒަރިއްޔާތުން ކުރިއަށްގެންދާނަން. މިނިސްޓްރީ އޮފް ޖެންޑަރ، ފެމިލީ އެންޑް ސޯޝަލް ސަރވިސަސްގެ ފަރާތުން އާއްމުކޮށްފައިވާ ތަފާސް ހިސާބަށް ބަލާއިރު، ގެވެށި އަނިޔާ ލިބޭ އަންހެނުން ނިސްބަތުން ގިނަ. 2020 ވަނަ އަހަރު ރާއްޖޭގައި ގެވެށި އަނިޔާ ލިބޭ ކަމަށް ރިޕޯޓް ކޮށްފައިވާ 419 މީހުންގެ ތެރެއިން 89.5 އިންސައްތައަކީ އަންހެނުން. އަދި 2019ގައި ގެވެށި އަނިޔާ ލިބުނު ކަމަށް ރިޕޯޓް ކޮށްފައިވާ 433 މީހުންގެ ތެރެއިން 85 އިންސައްތައަކީ އަންހެނުން. ގެވެށި އަނިޔާ ލިބެމުން މިދާ ގިނަ އަދަދެއްގެ އަންހެނުންނާ މެދު އަދި ތަންކޮޅެއް ފުންކޮށް ވިސްނާލަމާ ހިނގާ. އެއީ ކޮންބައެއްކަން ނަމުން ފާހަގަކުރާކަށް ނޫން. ނަމަވެސް، އެމީހުން މި ނިސްބަތް ވަނީ ކޮންބަޔަކަށް ކަމާ މެދު. އެއީ އާއިލީ ވެށި ނުވަތަ ގެވެށި މާހައުލުގެ އިންތަކާ މިންތައް ހިފަހައްޓާ އަންހެނުން. ގޭތެރޭގެ އެންމެހާ މައިގަނޑު ޒިންމާތައް އުފުލާ އަންހެނުން. ތުއްތު ދަރިންނަށް މައިވަންތަކަމުގެ ލޯބި ދެމުންގެންދާ އެ ދަރިން ތަރުބިއްޔަތުކުރާ މަންމައެއް. އާއިލީ ވެށީގެ އެންމެހާ އަހުންނާ އުހުތުންގެ ކެއިންބުއިމާ ބަލި ހާލަތެއް މެދުވެރިވެއްޖެނަމަ އަޅާލުމާ، އޯގާތެރިކަން ފޯރުކޮށްދީ، ގޭތެރޭގެ އަސާސީ މަސައްކަތްތައް ތަރުތީބުކުރާ މަންމައެއް ނުވަތަ މާމައެއް، ދައްތައެއް، ބޮޑުދައިތައެއް. އެހެންކަމުން، އަންހެނަކަށް ލިބޭ އަނިޔާއަކީ މުޅި އާއިލާއަކަށް އެކަމުގެ ލޮޅުން ލިބިގެންދާނެ އަމަލެއް. އަންހެނުންނަށް ލިބޭ މިފަދަ ނިކަމެތިކަމަކީ މުޅި އާއިލާއެއް ތަހައްމަލްކުރަން މަޖުބޫރުވާ ވޭނެއް. މި ހުލާސާ ކުރެވުނު ވާހަކަތަކުގެ ބޭނުމަކީ، ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން އަސަރުކުރާ މިންވަރު މި ލިޔުމުގެ ނަޒަރިއްޔާތުން ވަޒަން ކުރުމަށް. ދެން ވިސްނުން ހިންގާނީ، ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން އިޤްތިޞާދަށް އަސަރުކުރަނީ ކޮން ގޮތަކަށްތޯ ބަލައިލުމަށް. ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން އިޤްތިޞާދަށް އަސަރުކުރަނީ މައިގަނޑު ތިން ގޮތަކަށް. އެއްގޮތަކީ، ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން ނިކަމެތިވާ އަންހެނުންނަށް ވަޒީފާގެ މާހައުލަށް ނިކުންނަން ދަތިވުން. ވަޒީފާއަށް ދިއުމަށް ހުރަސް އަޅާތީ، ނޫންނަމަ ޖިސްމާނީ އަނިޔާގެ ސަބަބުން ގެއިން ބޭރަށް ނިކުންނަން ދަތިވުމުން. އަދި ބައެއް ހާލަތްތަކުގައި އަނިޔާ ތަހައްމަލް ކުރާއިރު، ނަފްސާނީ ގޮތުން ދިމާވާ ދަތިތަކުގެ ސަބަބުން އެހެން މީހުންގެ ތެރެއަށް ނިކުމެ އުޅެން ޖެހިލުންވުމުން. ގެވެށި އަނިޔާގެ ޝިކާރައަކަށްވާ އަންހެނުންނަށް ވަޒީފާއިން ވަކިވާން ޖެހިފައިވަނީ ވެސް މަދަކުން ނޫން. މިއިން ކޮންމެ ސަބަބަކާ ހުރެ އަންހެނުންނަށް ވަޒީފާއިން ވަކިވާން ޖެހުނު ކަމުގައި ވިޔަސް، އެ މަދުވެގެން ދަނީ ގައުމު ބިނާ ކުރުމަށް ނިކުމެ ހުރި ފަހުލަވާނެއް. އާއިލާއެއްގެ ދުޅަހެޔޮކަން ބަލަހައްޓަމުން ގެންދިޔަ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ފަރާތެއް. މި ޒަމާނަކީ ގިނަ އާއިލާތަކުގެ މާލީ ޒިންމާ އެއް ފަރާތަކަށް ވުރެ ގިނަ ފަރާތްތައް ޝާމިލުވާ ގޮތަށް މާލީ ހިސާބު ބަލަހައްޓާ ތަރުތީބުކުރާ ޒަމާނެއް. ފުދުންތެރިކަމާ، ތަނަވަސްކަން އިތުރުކުރުމަށް، އެކަށީގެންވާ ބޯހިޔާވަހިކަން ހޯދުމަށް، ޒަމާނީ ވަސީލަތްތައް ހޯދާ ބޭނުންކޮށްގެން ދިރިއުޅުން ފަހިކޮށް ފާގަތިކުރުމަށް. ރާއްޖޭގެ މަސައްކަތުގެ ބާޒާރުގެ 40 އިންސައްތައަކީ އަންހެނުން. އަދި ވަޒީފާ އަދާކުރާ އަންހެނުންގެ ނިސްބަތަކީ 41 އިންސައްތަ. 37 އިންސައްތަ އަންހެނުންނަކީ ވަޒީފާ އަދާ ނުކުރާ މީހުން. އެހެންކަމުން ފުދުންތެރި ގައުމެއް ބިނާކުރުމަށް މަސައްކަތުގެ ބާޒާރަށް ނެރެވޭނެ ގިނަ އަދަދެއްގެ އަންހެނުން ރާއްޖޭގައި އެބަތިބި. ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން އިޤްތިޞާދަށް އަސަރުކުރާ ދެވަނަ ގޮތަކީ، ގެވެށި އަނިޔާ ލިބޭ ފަރާތްތަކަށް ރައްކާތެރިކަން ހޯދައިދިނުމަށް ދައުލަތުން ކުރާ ހޭދަ އިތުރުކުރަން ޖެހުން. ވަގުތީ ހިޔާވަހިކަން ހަމަޖައްސައިދިނުން. ޖިސްމާނީ އަދި ނަފްސާނީ ފަރުވާއަށް ކުރަންޖެހޭ ޚަރަދުތައް. އަދި ތުއްތު ކުދިންނާއެކު އަނިޔާ ލިބޭ މާހައުލުން އެކަހެރި ކުރަންޖެހޭ ނަމަ، އިތުރު ވަސީލަތްތައް ބޭނުން ކުރަން ވާނެ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ އަސާސީ ބޭނުންތައް ފުއްދުމަށް ކުރަންޖެހޭ ޚަރަދުތައް އެތައް ގުނައެއް އިތުރުވެގެންދާނެ. 2020 ވަނަ އަހަރު އޭޝިއަން ޑިވެލޮޕްމަންޓް ބޭންކް، އޭޑީބީން، 3.4 މިލިއަން ރުފިޔާ ރާއްޖޭގައި ގާއިމްކޮށްފައިވާ އަމާން ހިޔާތަކަށް ހަރަދުކުރުމަށް ލިބުނު. އަދި މިއަހަރު ސަރުކާރު ބަޖެޓުން 14.5 މިލިއަން ރުފިޔާ ހޭދަކުރުމަށް ކަނޑައެޅިފައިވުމުގެ އިތުރުން، ރާއްޖޭގައި އިތުރު ތިން އަމާން ހިޔާޔާ، ޑޭ ކެއާ ސެންޓަރ އަދި އުމުރުން ދުވަސްވީ މީހުން ބަލަހައްޓާ މަރުކަޒަށް އަމާޒުކޮށް، 6.75 މިލިއަން ރުފިޔާގެ އެހީ އޭޑީބީން ދީފައިވޭ. އިޤްތިޞާދަށް ގެވެށި އަނިޔާއިން އަސަރުކުރާ ތިންވަނަ ގޮތަކީ، އިޤްތިޞާދުގެ ދުޅަހެޔޮކަން ދަށްވުން. އެއީ މުޖުތަމަޢުގެ ބިންގާ ކަމުގައިވާ އާއިލާގެ ދުޅަހެޔޮކަން ދަށްވުމުން އިޤްތިޞާދަށް ކުރާ ނޭދެވޭ އަސަރު. އާބާދީގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބައި ކަމުގައިވާ އަންހެނުންގެ އެންމެ ފުރިހަމަ ބައިވެރިވުމާ ހިއްސާ ލިބެމުން ނުދާ އިޤްތިޞާދަކީ އެންމެ އެކަށީގެންވާ ގޮތަކަށް އުފެއްދުންތެރިކަން ލިބެމުންދާ އިޤްތިޞާދެއް ކަމުގައި ބެލެވޭކަށްނެތް. އެއީ އަންހެނުންގެ ބައިވެރިވުން ފުރިހަމައަށް ލިބޭ އިޤްތިޞާދެއްގައި ޚިޔާލާ ފިކުރު އަދި ނަޒަރިއްޔާ ތަފާތުވާނެ ކަމަށް ގަބޫލުކުރެވޭތީ. އެންމެ ފަހުން ޝާއިޢު ކުރެވުނު ހައުސްހޯލްޑް އިންކަމް އެންޑް އެކްސްޕެންޑިޗާ އިންޑެކްސް، އެޗްއައިއީއެސް، 2016 އިން ދައްކާ ގޮތުން، މިހާރުވެސް ރާއްޖޭގައި ގިނަ އަދަދެއްގެ އަންހެނުން އާމްދަނީ ހޯދަނީ ނުރަސްމީ މަސައްކަތުން، ނުވަތަ އިންފޯމަލް ސެކްޓާއިން. މިފަދަ މަސައްކަތްތެރިންގެ މަސައްކަތަށް އަމާން ރައްކާތެރި މާހައުލެއް ބޭނުންވޭ. އަދި ގެވެށި އަނިޔާގެ ސަބަބުން މި އަމާން މާހައުލުގެ ރައްކާތެރިކަން ގެއްލިއްޖެނަމަ އާމްދަނީއަށް އަސަރު ކުރޭ. ކޮވިޑްގެ އާލަމީ ވަބާގެ ނުރައްކާ ކުޑަކުރުމަށް ރާއްޖޭގައިވެސް ރައްކާތެރިކަމުގެ ފިޔަވަޅުތައް އެޅި. މިގޮތުން އާއްމުކޮށް ބޭރަށް ނިކުމެ އުޅުން މަނާކޮށް، ވަކިން ހާއްސަކޮށް މާލޭގައި ކާފިއު ހިންގުނު. އަދި އޮފީސްތަކުގެ މަސައްކަތް އޮންލައިންކޮށް ގޭގައި ތިބެގެން ކުރަންޖެހުނު. މި ނުރައްކާތެރި ވަބާގެ ދުވަސްވަރުގެ ވާހަކައިގެ ތަފްސީލް